Meda wɔ ase. Eikwe Yɛ Me Fɛ ɔrale yɛ ɛvolɛ 50. Yɛ kɛkala yɛwɔ nu a. Yɛ nuhua bie bɛtɛwole yɛ. Na Eikwe Yɛ Me Fɛ ne ɔvi ne, ɔ bo vi Bɛnyinli. Oh. Bɛnyinli ama di Kɛtɛboɛ. Na me nee me diema bɛfɛlɛ ye, ɔdaye bɛfɛlɛ ye Gabriel Mensah, ɔwɔ Takoradi kɛkala. Kɛkala mɔɔ melɛtendɛ la ɔlɛnea. Yɛ mu nwiɔ yɛhɔle Bɛnyinli kɛ yɛkali, yɛmɛ yɛhɔle Abisa zulu nu. Okay. Bɛnyinli ɛnee bɛdi Abisa, mɔti yɛhɔle Abisa zulu nu. Na yɛhɔle a, sɛ me ye vi Bɛnyinli. Okay. Mɔti mgbavolɛ mɔ ara me ɛkɛ kɛ bɛbalie Kɛtɛboɛ ezukoa. Na mese daabi, tɛ mevi Bɛnyinli, bɛse wɔ, ɛ ye vi Bɛnyinli. Mɔti yɛbado yɛalie. Mɔti bɛyɛ debɛ bado me bɛalie. Bɛalie Kɛtɛboɛ ezukoa. Kɛtɛboɛ ezukoa ne. Na egya mɔ biza kɛ ɛzɛ? Sidi 1. Na sɛ zɔhane sidi 1 ne, kɛkala, bɛnzo ɔle 10,000 Ghana cedis. Ɛnee ɔsonle bolɛ kpalɛ. Mɔti me bɛalie sidi 1 ne. Na bɛlie la yɛ me ngangu ne me diema Gabriel. Gabriel. Na Eikwe yɛmɛ yɛnlɛ ɛvoyia biala. Mara kɛ yɛnli Abisa. Yɛnlɛ nwɔhoa biala mɔɔ Bolonyia nu a yɛbali a. Mɔti maa yɛdwenle nwolɛ na yɛdayɛ yɛkpondɛ nwɔhoa mɔɔ yɛdayɛ yɛbali a. Na menganle a, ɔse mgbɔ o, edwɛkɛ kpalɛ a wɔha la. Mɔti, that was 29th October 1972. Mɔti yɛziale yɛrale Eikwe 31st. Ɔle Kenlezile. Na yɛhɔle Egya Avo Ɔkamɛza. Na yɛhɔle Avo Avan. Na yɛhɔle yɛmba yɛdole mgbavolɛ mɔ, ɛyɛ kɛ ala Bɛnyinli kɛ. Mgbavolɛ mɔ ye. Eikwe yɛnlɛ nwɔhoa biala mɔɔ yɛdi a. Na kɛ mɔɔ bɛmaa yɛdayɛ yɛkpondɛ nwɔhoa mɔɔ ɛnee Bolonyia dwu a yɛdayɛ yɛdi a. Na menganle a yɛ master ko bɛfɛlɛ ye English, me nloa andɔ, ɔse yɛbali Eikwe Yɛ Me Fɛ. Yemɔ ɛkɛ ne ala yɛgyinla zo yɛhile ye. Yɛhile duma. Yehile yɛ edwɛne nsa. Ɔhile yɛ edwɛne nsa. Na me ɛnelɛ ɛnle kpalɛ. Ɔhile yɛ edwɛne nsa wɔ ɛkɛ ne. Mɔti yɛvi sua zo Avan kɛ mɔɔ yɛlɛba la, yɛdedalelɛ mbɛlɛkɛ. Yɛlɛto edwɛne dedee yɛba yɛzie Eikwe sukulu sua ne, Roman asɔne sua ne anwo ɛkɛ ne. Na kɛmɔ edwɛne dole anwo na yɛlɛto la, ɔmaanle menli dɔɔnwo dele na bɛrale. Na bɛrale a yɛdwendweli kola kola na yɛhile bɛ kɛ, Eikwe ɛnɛ ɛvolɛ ye yɛdayɛ yɛkulo kɛ yɛdi nwɔhoa na yɛbavɛlɛ ye Eikwe Yɛ Me Fɛ. Bɛalie bɛado nu. Na aleɛ hyenle yɛhɔle ahenfie. Yɛba yɛhɔdole mgbanyima mɔɔ anyia la, yɛmɔ bɛbɔ bagua kɛ ɔle nza Eikwe. Oh. Yɛde a mɔti yɛva yɛ nza edwɛkɛ yɛhɔle. In fact, ɔmaanle alɔbɔlɛ hann. Yɛbayɛ alɔbɔlɛ ezi bɛzi abɛnzi a. Ya. Na yɛvinde la, nrenyia ne bɛfɛlɛ ye Avunikonahɔ. Ɔvɛlɛ yɛ, ɔse mgbavolɛ mɔ, edwɛkɛ mɔɔ bɛha ahenfie mɔɔ bɛbɔ bagua la, maa bɛfa bɛndi bɛto yɛ nloa. Megyinla bɛ nzi, bɛhɔ zolɛ bɛyɛ. Mɔti ɔ nee yɛ hɔle sua nu, yemaa yɛ whisky toba ko, yeava yezi yɛ aze kɛ bɛlie, na bɛhɔ zo bɛyɛ, na moalɛ biala mɔɔ bɛhyia la, bɛava maa bɛagyinla bɛ nzi. Egya mɔ, yeangoa noko, mɔti nɔhalɛ ne kɛ nɔhalɛ ne anu. Kɔ kɛ sisi mgbanyima. Mɔti yɛyɛ nrenyia ne chairman. Okay. Kɛmɔ yemɔ ɔyɛ Ozu Ezina, mɔti yɛayɛ chairman. Yɛayɛ Jack Awuza Nyamenle bɛyɛ Klezia Bule.